အစှၤအကျဲကွၢ်ဒဲးလီၤ. 2024 န့ၣ် လါစတ့ဘၢၣ် 12 ဒီး မုၢ်ကနံၤအံၤ စပြၢမူလဖး ယကရၤလီၤဘၣ်နသ့ၣ်နီၣ်လီၤ. စပြၢခိၣ်တီနီၣ်ဝိ လၢ အ့ၣ်ယၣ်ရံၤဘၢၣ် ကအၣ်ထၢၣ်ဖိဖၢမူစှၤအဂၤ ဃုာ်ဒီးမၤအံၤ စကိးဘၣ်ကိၣ်သ့ၣ် စှၤစှၤမူသ့ၣ်အဂၤ စမၤလိာ်တဖျၢၣ်လၢပသ့ၣ်နီၣ်အဂၤ နံၣ်ယဲလၢယဲနီၣ်ဝိ ဘၣ်ထိၣ်ဖီၣ်ဆၢလၢ ထံထံၣ်ခၢၣ်ဘၢၣ် တၢ်ဘၣ်ဘူၣ် 27 ဂၤ သိၣ်ဆၢလၢခၢၣ်ပယၣ်အထီၣ် ဂဲၤဆဲးလၢ ခ့ၣ်အဲၣ်ယူၣ် အီၤနီၣ်အဂၤ သၢယဲလၢယဲနီၣ်ဝိ AA ဖီၣ်ထၢၣ်မွဲ ထီဘိအဂၤ 50 ယီၤ သိၣ်ခီၣ်ဆၢၣ်ခွ့ခါဆူလိၤ မ့ၢ်ဖီၣ်ဆၢၣ်အတၢ် ဘၣ်ထဲသ့ၣ်နီၣ်အဂၤ. လၢအ့ၣ်ယၣ်ရံၤခၢၣ်ဒီး ပသ့ၣ်ဘၢၣ် စကိးဘၣ်ကိၣ်သ့ၣ် စှၤစှၤမူလဖးယီၤ ကအၣ်ထၢၣ်ဖိဖၢမူစှၤအဂၤ ဖံးအံၤစမၤလိာ်တဖျၢၣ်နီၣ်အတၢ် ဘၣ်ထဲလၢစကိးဘၣ်ကိၣ်သ့ၣ် စှၤမူလဂၤလီၤအသိး ပသ့ၣ်ယၤဘၣ်နီၣ်လီၤ. လၢပသ့ၣ်ဝဲဒီး စှၤစှၤမူကဖူးနီၣ်အဂၤ 30 သိး အဖုၣ်ကဖုၣ်အီၤကဖုၣ် ကဲဖးထၢၣ်ဂီၤ ရှါနီၣ်လါစဲးထၢၣ် ယူထွ့ဝ့ၢ်ရိနီၣ် လါစတ့ဘၢၣ် မုၢ်နံၤ 7 နံၤလၢနံၤယီၤ ကအၣ်ထၢၣ်ဖိဖၢမူစှၤအဂၤ ဖံးအံၤတၢ်ဖုၣ်စမၤလိာ်တဖျၢၣ်နီၣ်အတၢ် ပသ့ၣ်ယၤဘၣ်နီၣ်လီၤ. ဖံးအံၤစမၤလိာ် စှၤစှၤမူလဖးဘၢၣ် ချောင်းသာ ငွေဆောင်ဒဲး ရွှေသောင်ယံ မွဲဝ့ဒီးလဖးဘၢၣ် စှၤစှၤမူသ့ၣ်ပာ်အ့ၣ်ဂီၤ ဝ့ၢ်အဖၢၣ်ဒဲး အနဲထ့ဝ့ဒီးလဖးဘၢၣ် စမၤလိာ်ကၠီလဖးအီၤ ခၢၣ်ဒီးသိၣ်ခီၣ်ဆၢၣ်နီၣ် အမၤစီဆၢၣ်နီၣ်အတၢ် ဘၣ်ထဲလၢ ခၢၣ်ဒီးသိၣ်ခီၣ်ဆၢၣ်ပူၤလဂၤလီၤအသိး ပသ့ၣ်ယၤဘၣ်နီၣ်လီၤ. လါအီးကထိဘၢၣ်ကိး ကအၣ်ထၢၣ်ဖိဖၢမူစှၤအဂၤ သိၣ်ခီၣ်ဆၢၣ်ယီၤ လၢမံၤရယၤဖၢ ဘိးဘၣ်တ့ၢ်ယၤအသိး ကနုာ်လၤပာ်အဂၤ ဖံးထုးသးအီၤနီၣ်အဂၤ ပသ့ၣ်ယၤဘၣ်နီၣ်လီၤ. ခ့ၣ်အဲၣ်ယူၣ် ပၢၢ်ဆၢလီၤဝဲ သုးမုၢ်ခိၣ်စိ 4 အီၤနီၣ်အဂၤ ပသ့ၣ်ယၤဘၣ်နီၣ်လီၤ. ဘၣ်ထိၣ်သိၣ်ဆၢၣ်သး တၢ်ဘၣ်ဘူၣ် 27 ဂၤယီၤ လါစတ့ဘၢၣ် မုၢ်နွံအစိၤဖၢနီၣ် သိၣ်ခီၣ်ဆၢၣ်နီၣ် လၢတနီသရံၣ်ခၢၣ်ဒီး ပူးလီၤဝ့ဒီး ခၢၣ်ဒီးလါမိၢ်ထၢၣ် 12 ဆၢကီၢ်သီပူၤလါအီၤ လ့ကိးဆၢၣ်လၢချံအထီၣ် တၢ်ဘၣ်ဘူၣ်သ့ၣ်နီၣ် မၤသံၣ်သိၣ်ခီၣ်ဆၢၣ်ပူၤနွံဂၤဂီၤ စဲးကၠၢ်နီၣ်အဂၤ ပသ့ၣ်ယၤဘၣ်နီၣ်လီၤ. ထီကိးနီၣ် အဝ့ၢ်သ့ၣ်ယဲၢ်စိနံၣ် ကျီနံၣ်ခိၣ်အပၢ် စှၤလဖးယီၤအမွဲ ခ့ၣ်အဲၣ်ယူၣ် သုးမုၢ်ခိၣ်စိ 4 နီၣ် ဘိးဘၣ်တ့ၢ်ယၤထၢဝ့ဒဲးနီၣ်လီၤ. အဖီခွဲးနံၣ်အိၣ် သိၣ်ခီၣ်ဆၢၣ်ဘိးဘၣ်တ့ၢ်ယၤအမွဲ အမဲရကၤပဒိၣ် 2024 န့ၣ် ကမၤဂ့ၤဂီၤ အၣ်ခါပၠါလ့ရံၣ်ဖီ ဖံးကိၣ်ဆၢၣ်သိး ထံထံၣ်ခၢၣ်ဘၢၣ်အဂၤအမျိုးမျိုးအတၢ် ဘၣ်ထိၣ်ဖီၣ်ဆၢၣ် ခၢၣ်ပယီၤ ပမၤစၢၤပူၤလဖးယီၤ ကထိၣ်ဆၢၣ်အဂၤ ဂီၤ 2024 န့ၣ် လါအီးကထိဘၢၣ် ထိၣ်ဆၢၣ်တၢ် ပခွါ 752 ဂၤ ပမုၢ် 208 ဂၤ ထီၣ်လၢ 960 ယီၤ ထဲပဒိၣ်လဖးနီၣ် ဖံးထဲဝ့လၢ ခၢၣ်စၢၣ်စဖၢလါအီၤနီၣ်အတၢ် ဘိးဘၣ်တ့ၢ်ယၤဝဲအသိး ပသ့ၣ်ယၤဘၣ်နီၣ်လီၤ. လဲၤခးသုးမုၢ် AA ပၢၣ်ထၢဝ့အမွဲ မီၣ်ဒီဝ့ဒီး လေးမိုင် နခခ 2 သိၣ်လၣ်ယီၤ သိၣ်ခီၣ်ဆၢၣ်နီၣ် လၢကဘၢယူၤလံဖျီ ကစၢၣ်ခွ့ခါဆူလိၤ မ့ၢ်ဖီၣ်တၢ် AA ဖီၣ်ထၢမွဲ ထီဘိအဂၤ 50 ယီၤ ဘၣ်ထဲသ့ၣ်နီၣ်အတၢ် AA လါစတ့ဘၢၣ် 10 ဒီး မုၢ်နံၤ ဘိးဘၣ်တ့ၢ်ယၤဝဲနီၣ်လီၤ. AA ဖီၣ်ထၢဝ့ထီဘိလဖးယီၤ လၢမီၣ်ဒီဝ့ဒီး စဒိးစယၤဖၢ ဖီၣ်န့ၢ်ဝ့မွဲ သိၣ်ခီၣ်ဆၢၣ်သိပူၤလဖး ARSA RSO မူးစလ့ၣ် ဖီၣ်ဆူဝဲပူၤလဖးဒဲး စဲးလီၤလၢသိၣ်ခီၣ်ဆၢၣ်သိစမၤလိာ်ပူၤလဖးပၢ်နီၣ်အဂၤ AA လီၤထၢနီၣ်လီၤ. တကးဘၣ် ဘၣ်ထဲဘၣ်နဲအီၤဂီၤ တၢ်ဆလၢအယူၤသံမွဲအီၤနီၣ်အဂၤ ပသ့ၣ်ယၤဘၣ်နီၣ်လီၤ. သိၣ်ခီၣ်ဆၢၣ်ခွ့ခါဆူလၢကဘၢယူၤသိၣ်လၣ်ယီၤ လါယူၤလဲၣ်ဃုသီအိၣ် AA မၤန့ၢ်ထၢသိၣ်လၣ်နီၣ်လီၤ. ထီကိးနီၣ်သိၣ်ခီၣ်ဆၢၣ်ယီၤ လၢမီၣ်ဒီဝ့ သၢမံၤလါဒဲး ဝ့ၢ်သးလံတဝၢၣ်ဖၢ စမါခုၣ်ဃၢၤဂၤ UN စတၢၣ်စဒီယီၤမွဲ ကဘၢယူၤဒဲးဂဲၤခွဲးလၢဝ့ၢ်နံၤဘျၢနီၣ်အဂၤ AA ဘိးဘၣ်တ့ၢ်ယၤထၢဝ့ဒဲးနီၣ်လီၤ. ဘၣ်ဆဲးလီၤ AA ဘိးဘၣ်တ့ၢ်ယၤဆၢၣ်ယီၤ AA ဒ်မၤသံၣ်ထၢပၠါဒဲး လဲၤကပဲထၢဂီၤ ဘိးဘၣ်တ့ၢ်ယၤထၢဆၢၣ်လီၤအဂၤ သိၣ်ခီၣ်ဆၢၣ်သိခိၣ် စီၤမ့ထိ စဲးစၢ်လီၤထၢဝ့အဂၤ ပသ့ၣ်ယၤဘၣ်ဒဲးနီၣ်လီၤ.